Mât rong hên têh kuŏng geh rnăk sa. Kah gĭt ma nar deh ay mê̆ hên mâu geh ndơ ăn ma ay. Hên ŭch ê lor tâm khay aơ yor ma hên ŭch lah ueh ma ay. Aƀaơ gâp mra ngơi tâm rnăk sa mê̆ gâp, dôl tâm 75 năm kah gĭt nar ngan păng. Tâm mê̆ gâp nơh geh he prăm oh nur. Oh păng nguay lĕ sĭt ma Kôranh Brah. Mê̆ gâp geh 13 ơ kon. Prăm lĕ sĭt ndrel ma Kôranh Brah, hôm e pham nuyh hên, pe bu ur, prăm ơ bu klâu. Păng geh 26 sau, bar ơ se. Gâp ŭch sĭt lah ueh ma ay âk ngăn mê̆. Ntơm bơh gâp hôm e jê̆ tât aƀaơ tâm nau ay mât rong gâp mâu dơi sĭt lah ueh ma ay. Tâm âk nau jŭk jêr, ƀă mâu tŏng ndơ sa, ay ăn gâp ngăn hên lor. Gâp lah ueh Kôranh Brah hô ngăn ngên păng mât ay tâm 75 năm. Yor lah tâm kônh yơ oh nur, pa yan mâu dơi tât kơt ri, yor lah nau ueh ay, dâng Kôranh Brah ăn ay gŭ tât ay păng 75 năm. Jêng nau gâp ŭch sĭt lah ueh ma ay. Gâp mâu dơi ntĭt nau sĭt lah ueh ma ay. Tâm lĕ nau ay ƀư ma gâp, jêh ri rnăk sa gâp, ma oh kon gâp. Gâp sĭt lah ueh ay âk, gâp ŭch kônh ma ay. Ueh lah. Gâp geh ơm ndơ nê lah păng ngai. Ri lah ueh păng lah ngai, nau ri ni. Mê̆ hên mât hên ay jêng bêng nau ri ni, ri păng jêng kơp. Păng jêng kơp lah păng tu hê mô, hăn lŏ, hăn kan, ƀư mir, jan bra. Siăm mât hên, mât keng, joi bung, joi biăp, ăp nen, mê̆ hên, mê̆. Yơn lah bol i bukai ri. Mâu năk pa saơ nau ri mê̆ hên, jêng lah gâp i ta bung hên, gâp tênh ri, jêng lah saơ lĕ pa nau ri mê̆ hên. Hên mâu geh ơm ndơ lah ueh ăn ma păng, mâu geh ơm. Kơp lah hăn ya lah bu kon, ta bu nau mât, nau pai, păng mâu geh ơm, bu blau ơm. Ri lah ueh Kôranh Brah đŏng, bu Brah Ndu mât păng, geh tât ê a. Bu mưh hên nê păng ơm geh nau ji, rŏk hên jêng bơ kŏ geh nau, mâu tât nai hên lah ueh păng hên, bơ geh ơm. Ndơ ăn ay nê lah ueh, dăn Brah Ndu gŭ ndrel ay, kơl ay. Jêh ri dăn nau yô̆ nau rŏng Kôranh Brah gŭ ndrel ay. Gâp jêng lah rnha bu kon ay ta gŭ, ay nau mâu lah. Chŏ gâp mât ay nê, bu tŏ gâp, gâp ăp, gâp bơ geh ndơ ăn ay. Kôranh Brah nkông ay, bu nau ta gâp ta. Lĕ mât mât hên, jêh ri gâp lah ueh ay kơt ri. Gâp geh ndơ ăn ay lah. Dăn Brah Ndu gŭ ndrel ay, gâp lah, gâp hên. Oh nô kônh va, arăng ta hanh anak sa ri, gâp jêng lah gŭ ta jêng lah gâp du huê kon bu klâu, jêng lah pe kon nê, jêh pe nê, nên kon oh nô gâp jêng lah gŭ ti Nam ri, jêng lah gâp mâu geh nau prăk ri, gâp ta ri yô̆ ma ma mê̆ gâp, gâp sŏk bu klâu ngai, gâp. Jêng lah nau prơ nhuăn, jêng bu păng jêng lah gâp lah ueh ay nê. Hom, alang. Alang lah wan, alang ngô sai geh măt ndrel. Tơpă mĭn lah mông al ăp nau he mru. Lah têk nai. Lah ngô he, he ăn ndrel mông ta nau, ta mĭn lah sa, oh mon. Ăn đi kê bân, mon tu tênh, mon tu ăn. Nau he nkah, ơ, tât ma mĭ. Gâp vay, ơ, geh nau, ơ, ngot jêng ma mbơh. Ăp tâm phung he mra, ơ, ma ba geh ma mbơh mra mông geh. Ba ai lah, năng ai lah. Rih. Chứng minh là được. Dia ba ueh mĭn. Ba oh mon, rih. Nkah ndrel. Nâm bu ba nau Kôranh Brah ta Êphêsô kô 6 trong 1 tât trong 4. Nây jêng nau Kôranh Brah pêch nkah he phung chroh tâm Kôranh Brah nây. Jêng gay ma ăn he nti Êphêsô kô 6 trong 1 tât trong 4 lah. Ơ phung kon, tông hom ma mê̆ mbơ̆. Tĭng nâm Kôranh Brah, yor nau nây sŏng. Yơk hom ma mê̆ mbơ̆ ay may. Aơ jêng nau vay geh nau ton ndrel. Pô nây mơ ay may gŭ maak jêh ri gŭ rêh jŏ ta neh ntu. Tâm trong 4: Hơi phung jêng mbơ̆, lơi ta nŏk lor oh kon may ôh, ƀiălah mât rong khân păng ma nau nkra jêh ri sâm nti khân păng tâm Kôranh Brah. Ri he tu ay mât kơ bu sa. Lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh, ma ngăn mông aơ ta năp ndrel njŭn leo. Jêh lĕ tâm amoh Kon khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh Brah Ndu hŏng ngăn ngên, nau Brah Ndu ngơi, nau Kôranh Brah nkah he. Ơ phung kon, tông hom ma mê̆ mbơ̆, nây jêng nau Kôranh Brah đă he. Nau tông, Yuăn lah biểu hiện của sự yêu kính, mpơl nau yơk ma mê̆ mbơ̆, nau mpơl nau yơk ma mê̆ mbơ̆, nguay jêng nau tông bơ̆. Nây jêng nau he mpơl, nau ri jêng phung kon, lah mê̆ mbơ̆ tông bơ̆. Lôh a mir, ri dơm a ngih khân păng siăm oh kon. Păng mâu lah a ngih, a sămƀŭt sămtra, mâu lah kachoh bok, kachoh ao, mâu lah oh kon păng a mir. Nar ê mâu geh ndơ sông sa nar koi pum. Ri dơm. Geh tu lah tŭt ê mâu geh ngăn đŏng si ngăn tu lah geh phung blang, siăm phung blang. Lah ngon mâu kô bông lah bơ̆ hăn chen păng mĭn. Ri bông ngăn bah. Ôi ri. Ri ngon phung blang. Ngăn. Mă ma pơh. Dơi thơ hŏ geh, uănh ntŭng ê mâu. Uănh ntŭng ê, ŭch ma nau leo khay. Nau leo, nau thơ. Ta cho xem bố là khay. Nau ri gâp geh nau. Ok, mê̆ jŏ lơ che bơni, mơ geh lŏ hên chip nê. Bơ̆ gâp khât năm 93, năm 6, păng geh 63 năm. Khât păng 13 năm. He gŭ mê̆ bơ̆ aƀaơ lăp dơ̆. He geh mê̆ jŏ ta, mê̆ he, bơ̆ he mâu geh ôh. He ntâu bu ri, mâu ri geh, jêng mâu geh, he mê̆ he. Lah mâu geh mê̆ geh bơ̆ nê, lah gŭ ta ƀon, mâu geh bơ̆ sĭt. Kơt hên ta ƀon dê, jay. Ê lor păng khât, 3 khay păng khât. Tâm mât mian ta, tâm siăm mian ta, tâm rong mian ta. Lah dâng hăn, ba jêng săt, ba jêng ngot, lah dâng tâm ndêl jay. Lah dâng êr mian oh nâu, ba jêng săt jêng ngot, lah êr tâm dâng kơi. Geh ăp săp ăp, geh bhôi săp bhôi. Păng mâu geh drăp ndơ ri. Lah păng ăn ri. Nau chroh, nau tâm rnglăp, đó là tài sản quý giá nhất mà con cái xài, kia gì tài sản, đó là máu mẹ đã chảy ở trong chúng ta. Đó là tài sản quý nhất mà không ai có thể thay đổi được. Là người ngoài. Răng đuôi, hình mát, yŭk, mă si mă na, păng geh pơh jât ma năm. Păng geh kon, păng geh klay, păng geh ƀăn, păng geh sau. Ơ Kôranh Brah, ta ƀĭ tât n'hâm soan, mâu geh drăp ndơ păng ăn ma oh ma kon, lah păng nhôt nau tâm rnglăp, nhôt nau tâm rkôp, nau n'hâm soan.